Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm lu tơdrong arih ưh kơ 'lơ̆ng rŏ ư-ang, mă lei đei tơ'bôh tơdrong 'lơ̆ng kơjăp đơ̆ng đon lui. Lu sư ưh kơ druh kiơ̆ dôm kơ tơdrong hiôk đơ̆ng teh đak 'nâu, mă rơih yak năm lăm tơdrong krao, pơyơ̆r đĭ chăl arih kơdih, wă pơwih pơwăn kơ Kră Yang păng 'mêm mơnat kơ đĭch đam Kră Yang. Mă khan đei tam sơng iŏk dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong arih 'nâu dah ưh, lu sư oei pơtrơp gơnang tơ anih pơdơh lăm đon lui. Yua kơ lu sư lăng ataih hloh, gah minh dêh char 'lơ̆ng hloh, gah minh nơ̆r pơkă ling lang, truh đơ̆ng Tơ'ngla ling lang 'mêm mơnat kơ lu sư. Năr 'nâu, năr 28 khei 6 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Rich Miller hăm kơ̆l bai Anih pơdơh lăm đon lui. Mĕ 'bă inh 'nao 'blŏk kơ 50 sơnăm năr iŏk băl. Noh jơ̆ minh tơdrong 'bĕnh tơdrong tơm kăl lăm tơdrong arih ŭnh om lăm hnam dơnŏ. Mă lei tơdrong pơm kơ hơmon kơ mar sư gĭt kăl hloh dơ̆ng noh bơih jơ̆ lơ khei sơnăm hơdai yak năm lăm tơdrong bơ̆ jang. Jơ̆ đĭ minh chăl arih hơdai pơm kơdranh kơ tơdrong tơpăt sĭt ưh kơ đei layơ tơplih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng oei hơ'lơ̆p inh đei 'bôh tơdrong tuh ăn đơ̆ng Kră Yang tơgŭm hăm tơdrong hlĭch chrơp kơ hnam dơnŏ nhôn. Đơ̆ng kơdih kâu jăn 'Bok Krist noh jơ̆ dôm lu 'nhŏng mŏ oh lăm khul bơngai lui lu nhôn. Hăm jơhngơ̆m băt mơnat inh 'maih hri ư-ang hơdai hăm pơtao Đavit. Sơ̆ inh oei 'lơ̆p dang ei kră bơih, tim 'bôh lu bơngai tơpăt khan đe achăng lê̆ dah lu kon sâu sư chă apinh sa. Hri sô̆ chăl 37 trong 25. Apinh 'nĕ kơ hlôh ưh kơ trŏ, mĕ 'bă inh đei pơrơ̆ng rơih iŏk tơdrong arih mă đĕch, achăng lơ tơdrong đei yua gah mŭk tơmam, wă kơ gơh pơyơ̆r kơdih akâu pơwih pơwăn kơ bơngai nai. Mar sư ling lang đei anăn lăm dôm lu bơngai hơmrah hloh mă inh đei băt. Kơplah oei 'lơ̆p, inh 'bôh hlĭch chrơp yua kơ hnam dơnŏ nhôn ưh kơ đei tivi, kư̆m ưh kơ đei hloi kơ̆l kơmăy tah 'băng rup. Dĭng truh tơ sơnăm lăm 11, hnam nhôn 'nao wă đei minh pôm tivi kơtĭt đơ̆ng ataih. Lăng đêl, noh jơ̆ dôm tơdrong tơchĕng nhen iĕ đĕch. Mă lei kơplah oei mơlôh, noh đêl jơ̆ tơdrong tih hăm inh. Dang ei, inh băt bơnê tơpă yua kơ dôm lu tơdrong mă mĕ 'bă inh 'măn adrol hloh kơ dôm tơdrong lăm tơdrong arih. Mar sư rơih arih minh chăl arih dan tơdrong krao đơ̆ng Kră Yang tơ anăp kơ đĭ đăng. Kư̆m lăm sơnăm inh tŏk tơ lăm 11, mĕ 'bă inh 'nao wă răt hnam blŭng a. Adrol kơ noh, lu nhôn ling lang arih lăm dôm kơ hnam yua kơ đơ̆ng khul bơngai lui tơgŭm ăn. Mă lei, inh tim mă đei layơ 'bôh kơ'bah tơdrong 'mêm mơnat dah hiong tơdrong hơđơ̆ng lăm hnam dơnŏ. Mĕ 'bă inh ling lang dan 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu 'bơ̆t anih tơm păng ŭnh om mar sư kư̆m tim mă đei tơdrong kiơ. Đơ̆ng dôm khei sơnăm 'bă inh jơ̆ 'bok bơtho wei lăng pêng khul lui, na mĕ inh đei hiơ̆k pơngơ̆t lơ tơdrong jang phara lăm tơdrong jang. Truh 25 sơnăm, 'bă inh jang tơdrong jang chă năm bơtho păng mĕ inh bơtho lăm hnam trưng hŏk. Tơdrong đei 'bơm đơ̆ng mar sư lăm tơdrong arih lơ bơngai jơ̆ tơdrong ưh kơ gơh kơjô̆. Đĭ đăng yua kơ đơ̆ng minh tơdrong kơnhăm đĕch, wă kơ đĭ đăng bơngai sơng iŏk păng băt kơ tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Mĕ 'bă inh pơm kơ inh 'blŏk truh kơ dôm nơ̆r tơ'bôh lăm sơ̆p hla bơar Hêbrơ chăl 11 trong 13 truh trong 16. Đĭ kơ hnam dơnŏ sư oei chang gô truh kơ lôch, lu sư ưh tam đei tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei pơkă. Mă lei dang lu sư 'bôh lê̆ bơih, lu sư hiôk tơpă, mă khan sư oei tơ noh dang kơ bơngai tơmoi. Lu sư roi kơ đe kư̆m thoi noh, lu sư oei tơ noh dang kơ bơngai tơmoi. Lu sư pơma thoi noh, bơ̆n băt kơ lu sư 'maih chă teh đak hiôk wă oei. Mă lei dah lu sư rơnguô̆ kơ teh đak so sư kơdih, đêl lu sư jăk achăng lê̆ sơ̆, na tơ̆ng lu sư wă brŏk oei dơ̆ng kư̆m gơh mơ̆n. Nơ̆r pơkă tih hloh mă lu bơ̆n oei chang gô noh bơih tơdrong đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu wă jur dơ̆ng, păng mĕ 'bă inh ngăl tơ'blŏk gah tơdrong 'nâu. Teh đak 'nâu ưh kơ trŏ kơ teh đak tơpă kơ lu bơ̆n. Kră Yang Yêsu đei năm adrol wă hơmet minh anih 'lơ̆ng rŏ kơ lu bơ̆n. Păng lăm kơplah chang gô nơ̆r pơkă tuch luch noh gơh jing. Tôm tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lăng 'Bok Krist ling lang đei păng đĭ đăng lu bơ̆n đei pơma Amen. Kôrintô 2 chăl 1 trong 20. Đĭ đăng dôm lu bơngai lăm Hêbrơ 11 păng hăm mĕ 'bă inh hloi, noh bơih jơ̆ tơdrong pơlung pran kơtang kơ kơdih inh. Ăn kơ inh 'bôh hơdăl đon lui tơ anih nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei gĭt kăl truh dang yơ. Hơpơi kơ năr 'nâu kơdih buăl kư̆m đei pơlung kơplah băt khan Kră Yang Yêsu jơ̆ 'Bok pơih trong kơ bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei truh lôch. Philip chăl 1 trong 6. Đon lui kăl kơ đei tơdrong anih pơdơh tih dêh, mă lei 'nĕ kơ tơchĕng yua kơ lu bơ̆n ưh kơ minh hơdrô̆. Lu bơ̆n oei đei minh tŭk hơmơl pơm sơlam tih dêh jŭm dăr, lu sư oei tap ti pơlung păng tơ'blŏk kơ bơ̆n khan dôm tơdrong adrin gô jing trŏ kơ gĭt dêh lăm năr lu bơ̆n gơh tơ'bơ̆p Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Ih yua kơ dôm kơmil đei tơnăp, dôm lu bơngai đei arih đĭ chăl arih sư wă bơ̆ jang kơ Kră Yang pơwih pơwăn kơ kon bơngai. Apinh Kră Yang pơtho kơ kon băt arih minh chăl arih mă đĕch gah 'nguaih, mă lei rơkah rơkai lăm bơhngol. Tơgŭm kon băt dan tơdrong hơmĕng đơ̆ng kơdih tơ anih arih ling lang, tơplih kơ anih teh đak dang ei 'nâu. Mă khan kon ưh kơ 'bôh hơdăl tơdrong kiơ 'bơ̆t anăp măt, apinh Kră Yang tơgŭm kon rai pơtrơp lui gơnang kơ Ih, yak năm păng tơnăp hăm Ih rim năr. Hơpơi kơdih tơdrong arih kon gô jing minh nơ̆r kơdranh 'lơ̆ng rŏ kơ tơdrong tơpăt tih hloh đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đei dôm lu bơngai ưh kơ arih yua kơ kơdih kâu sư mă arih wă bơ̆ jang tơdrong tơtă Kră Yang pơjao. Lu sư ưh kơ kăl kơ đei bơngai lăm teh đak 'blŏk răk, mă lei oei đei ăn dôm tơdrong gĭt kăl ưh kơ hiong hăm kơdih tơdrong anih pơdơh. Chu iŏk đon hơla hăm tơdrong 'mêm mơnat 'măn kơ Kră Yang hăm đĭch đam Kră Yang. Hơpơi kơ 'noh gô jơ̆ nơ̆r tơ'blŏk pơ'lơ̆ng kơ rim 'nu lu bơ̆n năr 'nâu. Ưh kơ layơ jơ̆ pơhuach đĕch kơplah lu bơ̆n pơjing kơ chăl arih ling lang. Mă lei tơdrong 'lơ̆ng rŏ hloh, tơdrong ư-ang hloh oei chang gô đĭ đăng dôm lu bơngai bu minh jơhngơ̆m tơnăp kiơ̆ Kră Yang đĭ chăl arih. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.